Bai benu manekat alaki, aim alakit tamlil, natuin Uisneno anfe kit menuan het nen In a'an nanete kanal YouTube YKB GKI. Nuan le'i hai maiti nako sul nuan Wasiat. Nahun nako tnen a'an Uisneno, aim alakit at onen. Ama Uisneno, haim tebes kalo Ko es mujalip ale kanan sa anbi pah pinan le'i. Haim tebes ale kanan sa le Ho moe mani anpules ma nanai Ho kanam. Nenes bon anbi hai on mansian. Ama Uisneno, anfe kai nek lomit he haim pules Ho kanam, minai Ho kanam anbi monit neno-neno. Amin. Bai benu manekat alaki anbi Usif Yesus, nuan neno i in nakan Tatef Uisneno anbi ale kanan bale. Kira Kisah Rasul nakan 7, ela 44 talan te ela 53. Aim alakit kius tak ela 50. Fun ale sa nane, Au moe kuk eki Au nimak. Bai benu manekat alaki, hit tek ume kleis on ume Uisneno. To Slani naeku ma natef anbi ume kleis hen pules ma naliatas abalbalat. Tenab le'i natef ume kleis anfani on bale snasat he taeku ma tatef tok hit Usi. Natuin tenab le'i to Slani naim sona he nem neu ume kleis. Ale pukan aknino nahakeb ume kleis anbi sin kuan mese-mese. Oke te sin nakanab neki kanaf huma-huma, on le Sonaf Uisneno, Sonaf Tetus, Sonaf Amasat. Ma bian nakanab neki kan kase, Salom, Horeb, Imanuel, ma bian-bian ten. Mes nes nako nane, hit atebes tak Uisneno apakaet pah pinan ma neno tunan nok in nesan ok-oke, natef nok kit, ka ala fa anbi ume kleis, mes anbi bale bian amsa. On le anbi hit ume, hit lele, hit o'of, hit skol, hit ane oek, ma bale-bale bian anten. Bai benu manekat alaki, natuin lasi i, mafefa nai Stefanus naton ana'a lasi fuat amnanut sin nak Ama Uisneno, In akuasat ma apinat kun, In atoko es le sa le In najalip nani. On mansian, hit kat mu'i kuasat he ta'ek Uisneno on lomin. Ma hit amsa kat mu'i fa kuasat heta kam tak Uisneno, Hom tok mubala ume kleis. Ka on fa nane, In nem natef nok kit anbi hit monik ma hit mepu neno-neno. Kalo lasi naton kit nak on nane, bai benu manekat alaki, aim alakit taim sona he tatef tok Uisneno. Fun In ka nasaitan kit, In tun taku kit piut-piut neki In maunu kun akuasat. Leka atlitu ma tbese neu Uisneno, In nen hit han sakoit. Leko amlitu ambi ume kleis, ai mbi bale bian le ho moni mbin. Kalo atsi ma tpules In kanan teki sit ma aba'af, In nen kit amsa. Leko atbi ume kleis, ai tbi bale bian le hit moni atbin. Amin. Nekam nikan hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi aom bian sin. Aim alakit at onen. Ama Uisneno, Ama abit neno tunan, haim tebes kalo Ho manekam le nane nai le'uf. Kan mu'i fa bale mese le he nakain Ko he Hom tok mubala bale le nane. Ama Uisneno, haim tebes kalo hai mieku mok Ko anbi ale kanan bale le hai moni mbin, nenok nutu, faik nutu. Anbi hai lele, anbi hai ane oek, anbi skol, anbi hai o'of, anbi lalan, ma bian-bian anten. Ama Uisneno, neku mesep kai, natun hai i alima et kai. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.